Anai hrơi anai, ƀing plơi pla mơ̆ dŏ Thái Lan anai, puih ƀơ̆ng huă, hơ̆k mơak hrơi kơ tơlơi kiăm truh hrơi Noel prăp met plơi pla. Anai kâo pơčrang anai, anŭn pô ñu dŏ sang ia tih, anŭn ană biă ñu tih. Anai plơi Sop Tơm Ni. Anai met wa hŏ, tơlơi mơ̆ dŏ hơ̆k mơak sang dŏ kơdŏp čar Thái Lan, tơlơi puih ƀơ̆ng. Lu kơ ană plơi pla ƀing Yuan klin ñu muč mač kơ ta, ñu lĕ ƀing Jrai dŏ hmâo sang dŏ, dŏ kơdŏp ƀing alah ñu lĕ. Anai lĕ hiư̆m pă ih lăng anai, amăng pui dong anai, pô ñu anai. Anai anŭn pô phŭn ñu anai hŏ, anai kơnah wa eng, anai ñang yơh, eng hŏ anai. Anai plơi pla. Anai. Mơ̆ dŏ pơ Thái Lan anai, čơnă anai. Lĕ hơdip ayŏng adơi ƀôn sang dŏ Thái Lan anai. Hmâo pla trong hăng mơ̆n anai. Anai, pô hmua kơ anai, yơh dêh. Anai yơh, tơlơi hơdip ƀing mơnuih tị nạn anai anai. Dŏ hơdip čar Thái. Pơ tị nạn Campuchia lĕ ñu pha rai, ñu hmâo sang. Samơ̆ tị nạn pơ čar Thái anŭn ƀu hmâo sang, dŏ hrăm ană ƀôn sang plơi pla čar Thái kơ ƀing ta. Anŭn anai, anai, ƀing gŏp ta, dŏ mơ̆ng kra plơi, ta pui prăp met kơ tơlơi hơ̆k mơak kơ hmâo tơlơi brâo. Anŭn met wa. Anai pô sang anai. Anai tơlơi ngui ngor, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi puih ƀơ̆ng, yua hmâo tơlơi rơngai. Čang čê dŏ kơdŏp čar Thái anai hmâo tơlơi mơak mơ̆n, ayŏng adơi. Lu mơ̆n tơlơi rơngot, samơ̆ pih păng pơhiăp pă, ih dih ƀu brơi ta dŏ čan păn ôh. Yua anŭn. Anai, anai dŏ čar Thái anai, dŏ wĭt anai anai. Ih lăi lăng kơ anai, kâo lăng ih anai, anai dŏ čơkơi anai kâo hmâo pơni ôh anai. Ñu anai anai. Anai anŭn ñu đêm thŭr anai, thŭr kăn thŭr, Jrai kăn Jrai, Bahnar kăn Bahnar mơ̆n ñu anai. Anai hŏ. Ñu anai kơnah ñik Việt Minh ai, anai, anai, Việt Minh khăp biă mă kơ ñu anai. Anai anŭn, anai sao, sao Campuchia. Anai anŭn, anai dêh brŭ Thái lĕ anai. Việt Nam mơ̆ mơ̆ anai lĕ, Thái thoát dêh kok kak anai. Dêh hă? So với nước Thái, nước Việt Nam, nước Thái thoát dêh. Ƀuôn Chên dêh thoát. Mơta dêh thoát mă ai dêh. Blơi mă anŭn 20 nghìn. Dêh anŭn blơi mă 20 nghìn đôč, kơ ta Việt Nam sĭt ñu mơñă prăk mă ai anai. Prăk mă ai mơ̆n. Ih sĭt 20 nghìn đôč, mă dŏ đôč Thái lôp anai đôč. Hồ sơ anai ai kơ đĕ. Tạm thời. Yua lĕ. Đúng không? Anŭn, Thái anai, anŭn dŏ Thái anai, ƀơi. Anai dêh anai, anai dêh gŏp mơi anai dêh anai. Dêh mă bruă. Anai anai. Anai plơi pla anai anai. Anai anai anai. Ƀôn sang, ană mơ̆ng tơña, plơi pla ta pô. Anai anai, anih anai sang dŏ kơdŏp anai, lĕ lĕ, mơ̆ kơdŏp lĕ. Dŏ ơi čuăt ih kông san ñu lĕ. Anai kâo mŭt sang dêh, dêh kâo anai yơh. Hello dêh. Dŏ ngă bruă hă? Kâo pơčrang sang ih dưi mơ̆ hă? Ok, anai kâo pơčrang sang anai ƀing tị nạn anai, anai ƀing tị nạn dŏ Thái Lan, ƀing kông san ñu lĕ mơ̆ hmâo sang dŏ ơi čuăt anai, ơi čuăt dêh ayŏng adơi. Ƀu hmâo Việt Nam tloh blơi mă, hmâo Việt Nam. Samơ̆ pơ čar Thái anai dưi tloh blơi mă, tĭng lŏp tŏp, ƀing pơtô jing rơgơi, ƀing rơgơi jing pơtô lĕ, mơ̆ dŏ pơ Thái anŭn lah. Anai ayŏng adơi mơ̆ dŏ puih ƀơ̆ng anai anai. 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 Yua kiăng prăk, prăk ñu ƀơ̆k čơđai anŭn kơ anai. Anai tơlơi hơdip ayŏng adơi. Tơlơi hơdip ayŏng adơi ta pơ čar Thái anai ayŏng adơi. Tơlơi tơnap tap yơh, tơlơi puih ƀơ̆ng samơ̆ hmâo tơlơi mơak. Hmâo tơlơi rơngot mơ̆n. Anai. Anai ƀôn sang. Anai tơlơi puih ƀơ̆ng čar Thái anai. Thái sang ƀơi dŏ hrăm ană ƀôn sang ayŏng adơi. Ƀôn sang Thái, pơ tị nạn ñu yua anŭn pơ Campuchia lĕ ñu pha rai, tị nạn Campuchia ñu hmâo sa trại, mơsĕ arăng krư̆ sang krư̆ yơh. Dŏ wir mơ̆n samơ̆ lĕ hiư̆m pă. Dŏ kơdŏp čar Thái lĕ jing dŏ hrăm hăng ană ƀôn sang plơi pla Thái yơh. Anŭn anai. Anai, bơni ih đơi hŏ. Kâo đơi čang sai ih. Ôkê. Bơni lu. Anŭn đơi. Anŭn pap ñĕ yŏng đơi, hrơi anai kâo hmâo pơđĭ video samơ̆ lu bruă mơ̆ tơlơi čuă ngui anŭn, hrơi anai hmâo hŏk mơak. Jing kâo quay video đơi ƀuh ană ƀôn sang dŏ čar Thái anai. Anai khu anih ta, Jrai ta soh hơdip plơi pla yŏng đơi. Đa Jrai kơ plơi Ku, đa Jrai plơi gah Bahnar, đa Jrai gah Campuchia. Dŏ ƀut ƀăt anai yơh. Anai. Hă? Lĕ dŏ ƀing mah mơ̆n ñu lĕ. Mi mar, mi mar anai, mi mar anai. Anai tơ. Anai lăt lăi bih ƀơ̆ng anai. Anai, čĕ čan plơi pla ta pô anai. Anai lĕ jing hŏk mơak kơ hrơi Noel, kơ lĕ hrơi hŏk mơak kơ tơlơi hmâo hră UN tŭ jum, yŏng đơi. Anai anai. Mơnam teo pui mơ̆. Anai, bye bye. Yua anai mông anai bơni abih bang, bye bye, yŏng đơi ƀôn sang khăp, yua tơlơi anai mơi čuă ngui kâo pơčeh tŭm anŭn. Hă, tơlơi mơi kâo yua pơđăt ih lăng, bơni abih bang, yŏng đơi ƀôn sang.